Ke pouli he pō nei, ko e falu a tau fakaholoaga gahua foou ke he TV Niue mo e faahi fakapuloa. Tokotolu e tagata Niue ne moua e tau fakamailoga King's Honours ki Niu Silani, mo e kua mailoga he International College of Dentists e ekekafo nifo ko Doctor Leroy Tatui. Fakaalofa lahi atu, ko au ko Esther Pavihi, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Kua fiafia e matakau fakapuloa he motu ke he tau lagomatai mai he Fakatufono Australia, ti pihia mo e Fakatufono ha Saina, ke fakafoou e kaina ha BCN i Fonuakula, mo e fakafoou foki e tau tekenolo ke lata mo e tau fakaholoaga ha TV Niue. Hanei e tau vala tala ia. Ko e mahina Me he tau 2020 ne vela mo e malona e tau poko studios he faahi fakapuloa. Ko e tau 2023 ne talia ai he Fakatufono Australia ke fakafoou e kaina he faahi gahua fakapuloa BCN. Lima e tau he gahua ke he tau makeshift studios e matakau fakapuloa. Fai magaaho foki he o atu gahua ke he tau poko he ofisa ma e tau lekua tupu fakaofo ti pihia ke he faahi gahua fuafua matagi. Fai gahua agaia ni ne toe ke fakamaopoopo tuga e poko letiō, ka e kua mau e laulahi he tau poko ne toe. Lafi atu ke he tau fakaholoaga foou, kua hohoko mai e tau enisinia mai he motu ko Saina ke gahua ke he tau fakaholoaga ke fakafoou e tau tekenolo ma e faahi TV Niue. Hane gahua a lautolu mo e tau technicians ha BCN, kua amanaki ke kamata fakagahua e TV Niue foou he aho 1 he mahina Iulai. Taha e ekekafo he faahi gahua malolō tino ko Doctor Leroy Tatui, kua moua e ia taha fakamailoga mahuiga, kua hū atu a ia ke he potaaga he tau ekekafo pulotu taute nifo he lalolagi, ne fakahigoa ko e International College of Dentists. Tokogahoa e tau ekekafo he Pasifika kua hoko atu ke he tuaga nei. Maeke ai ke tutala mo e ekekafo ko Doctor Leroy Tatui he faahi tapu kua mole, hagaao ke he tuaga foou nei. He tuaga he fakamailoga, mailoga ko e tuaga he lalolagi katoa, mo e tokogahoa ni a mautolu tau tagata he Pasifika ne kua hoko ke he tuaga ia. So, lahi e fiafia he logonaaga he loto ha kua maeke ke fai fakamailoga pihia. Ne fina atu fakamua a ia ke he aoga pulotu he motu ko Fisi, mo e moua e tau fakamailoga ke eke mo ekekafo taute nifo. Ko e tau 2018 ne moua e ia e taha fakamailoga tokoluga ko e Masters mai he University of Auckland. Fakaohooho lahi au ke he atuhau foou, ko e tau gahua lahi mahuiga ke he kautū, gahua uka, ka e ka pehē nākai fai tagata foki, ko hai ke laga ki ai e tau gahua ia? So, ka pehē ko koe e tama ne manako ke lagomatai tagata, taha ni a gahua e ne maeke a koe ke kitia vave e lagomataiaga haau ke he tagata, mo e maeke foki ke loga tau mena mitaki ka moua. Pehē a Doctor Leroy, manako lahi a ia ke fakaohooho ke he tau fanau fuata he motu, ke foli ke he tau faga gahua pehē nei. Ko e taha ni a nei he tau gahua ke lagomatai ke he tau momoui he tau tagata he motu. Ko e ekekafo ko Leroy Tatui, mau a ia ke he taha ekekafo taute nifo, ko ia ko Doctor Patricia Tatui, tokofā e ha laua fanau. Tokotolu e tau tagata Niue nonofo ke he motu ko Niu Silani ne moua ai e tau fakamailoga ke he fakamanatuaga he aho fanau he Patuiki. Ko lautolu ia ko Meleua Enda Ikiua, John Junior Kumitau, mo Zora Feilo Makapā. Tokoua ne moua e tau fakamailoga ko e Member of the New Zealand Order of Merit. Ko Meleua Ikiua, ha ko e haana tau gahua mitaki ke lata mo e vagahau Niue mo e faahi fakaako. Ko John Junior Kumitau, kua moua foki e ia e fakamailoga Member of the New Zealand Order of Merit, ke lata mo e haana tau gahua ma e tau tagata he Pasifika. Ko Zora Feilo Makapā, moua e ia e fakamailoga Honorary King's Service Medal, ke lata mo e haana tau gahua ma e tau tagata Niue, mo e tau gahua tufuga fakamotu. Toko 188 a lautolu ne moua e tau fakamailoga nei, toko 88 e tau fifine, mo e 100 e tau taane mai he tau faahi gahua kehekehe i Niu Silani. Taha e pulotu ke he tau tufuga talaga fakatino kehekehe ko Katrina Iosia Sipeli, mai he tau maaga ko Mutalau mo Liku, ne gahua ke he motu ke he ua e mahina kua mole. Hau pauaki a ia he taha he tau fakaholoaga kau fakalataha ki ai e matakau Creative New Zealand mo e Fakatufono Niue, ke ta mai taha pulotu talaga he tau fakatino ke gahua ki Niue. Maeke ai ke tutala mo Katrina he okioki faahi tapu kua mole mo e logona haana tau manatu ke he tau gahua talaga fakatino. Kua fiafia lahi a ia ke liu mai ke he motu, mo e liu ke kitia mo e fata lima ke he tau tufugatia he motu. Mahuiga lahi ke he moui talaga fakatino haana e matutakiaga mo e motu nei ko Niue. Olatia a ia ke he tau taleni ke he faahi tā fakatino. Kua fakakite foki e ia falu he tau fakatino tau sculptures, ne talaga e ia he nofo mai ke he motu. Ko e laulahi he haana tau gahua he magaaho nei, mo e haana tau taleni tā fakatino ke he faahi digital. Ko e faahi tapu kua mole ne fakahoko e tau fono ke he tau maaga, mo e matakau mai he faahi gahua malolō tino, mo e tau pulotu mai he aoga University of Auckland. Mahuiga e tau fono nei he talahau mai he ulu fakatonu he faahi gahua malolō tino, ko Minerva Ikimau, ke maeke ke talaga e tau fakaholoaga gahua, po ke tau fakatokaaga gahua kua lata mo e motu. Ko e falu tau manatu ne logona ke he tau fono he faahi tapu kua mole, hagaao ia ke he tau fakaholoaga ke puipui e tau gagao nākai pikitia, mo e tau fakaholoaga ke lata mo e tau referrals, ko e tau hūhū hagaao ke he tau levekiaga he tau ekekafo i Niu Silani mo Australia, ko e maeke nakai ke fakapiki e tau faila he tau peseni. Ko e tau tega vai, mo e tau vai ne moua ke he fale gagao, mo e tau fakaholoaga referrals. Pehē e ulu fakatonu ko Minerva Ikimau, ko e tau fakatokaaga gahua he faahi gahua malolō tino ke he tau tau i mua, to fakamatapatu ke he tau puhala ke puipui e tau gagao. Pehē a ia nākai mitaki ke tutala lahi ke he tau fakaholoaga tuga e tau dialysis, mo e falu a tau fakaholoaga pihia, ka e kua lata ke fakamalolō e tau puipuiaga, ke aua hoko ke he tau matematekelea pihia. Fakakite foki he pulotu Sir Collin Tukuitonga e tau fakaholoaga he aoga pulotu University of Auckland, ke lagomatai e tau fakaholoaga nei he faahi gahua malolō tino. Ke lagomatai foki e ulu fakatonu ke talaga e tau fakatokaaga gahua kua lata mo Niue mo e tau tagata ne nonofo he motu. Ka e pehē a ia, kua lata foki ke mailoga, nākai mukamuka e tau fakaholoaga gahua ke he faahi gahua malolō tino, mo e tau uka foki. Ka e mitaki lahi ke kau fakalataha mo e gahua auloa, ke moua e mitaki ma e tau momoui malolō tino he tau tagata oti he motu. Pehē e ulu fakatonu ko Minerva Ikimau, kua fita ni e falu a tau fakaholoaga leveki mo e puipui ke he tau malolō tino he kitia kua mitaki, tuga e tau fakaholoaga he tau matakau he tau maaga. Tuga e tau fakaholoaga faofao tino he maaga ko Tuapa, mo e falu a tau fakaholoaga foou he maaga ko Alofi Toga. Ko e mahina kua mole ne fakatutala e Palemia he motu, ko e Lilifu ko Dalton Tagelagi, mo e Palemia he motu ko Fisi, ko e Lilifu ko Sitiveni Rabuka. Pehē mai e fakailoaaga he Fakatufono, ne hea mai pauaki e Palemia ha Fisi ke fakatutala mo e takitaki ha Niue. Pehē e Palemia ko Rabuka, ko e mena mahuiga lahi ke matutaki mo e fakafetui mo e tau takitaki he tau motu he Pasifika, ke fakatumau e agaaga kau fakalataha, ke lata ia mo e tau gahua he tau motu he atu Pasifika. Kua fakatutala a laua ke he falu tau fakaholoaga ke he leveki mo e puipuiaga he mafola ke he atu Pasifika, ti pihia mo e tau gahua puipui mafola he kautū ha Fisi ke he tau motu he lalolagi. Pehē e Palemia ko Rabuka, maeke foki ke fai lagomatai ke he tau fakaakoaga he tau tagata gahua ke he tau faahi leveki mo e puipui e mafola, ke o atu mo e fakaako ke he motu ko Fisi. Kua fakakite e tau manatu fakaaue he Palemia Dalton Tagelagi ke he takitaki he motu ko Fisi, ke he tau gahua mo e tau lagomatai he tau tagata Fisi ne nonofo mo e gahua ki Niue. Mahuiga e tau fakatutalaaga nei he tau takitaki ne ua, ke fakatumau e agaaga kau fakalataha he tau takitaki he tau motu he Pasifika, ke fakaholo ki mua e tau gahua ma e mitaki he tau tagata he atu Pasifika. Manako e tau fuata he motu ke lagomatai ke he tau gahua, ke fakalaulahi e tau leo he ogo he lalolagi, hagaao ia ke he lekua ha ko e tau hikihikiaga he matagi. Taha tama fuata mui ko Hipa Tuhipa, ne fakamatala ke he fakaholoaga i Matavai he mahina kua mole. Pehē a Hipa Tuhipa, pete ni he moua e ia e gagao autism, maeke agaia a ia ke lagomatai ke he tau fakaholoaga, ke fakamalolō e leo he tau fuata hagaao ke he hikihikiaga he matagi. 17 e tau tau ha Hipa, ko ia taha fuata ne hoko atu ke he tau fakatutalaaga ke he loss and damage he mahina kua mole. Lafi atu ke he haana a leo ke he falu he tau fuata he motu, tuga a Ashley Pihigia mai he faahi gahua malolō tino, mo Taveli Pavihi mai he faahi gahua takatakai motu. Ko laua e falu he tau fuata ne o atu ke he tau fono COP he tau tau kua mole, mo e mailoga e laua e tau gahua kua lata ke kau fakalataha ki ai e tau fuata ke he tau fakaholoaga pehē nei. Pehē a laua kua fita ni e tau fakaholoaga tuga e 350.org mo e Pacific Youth Programme he kitia, ka e manako foki e tau fuata he motu ke fakamalolō e tau leo ke he tau fonoaga lalahi he lalolagi. Ko Charlotte Magatogia mai he ofisa he Chamber of Commerce, pehē a ia, mahifi e tau fuata ke he tau faga gahua tekenolo mo e social media, ti manako a lautolu ke lagomatai ke he tau fakaholoaga pehē nei. Ne fiafia lahi e takitaki he climate change he matakau ha SPREP, ko Tagaloa Cooper, he logona e tau manatu he tau fuata he motu. Pehē a ia, to fai siana e tau fuata he Pasifika ke fakatutala mo e fono mo e tau takitaki he Pasifika ki Samoa, ke he Regional Dialogue on Loss and Damage kua amanaki ke fakahoko he mahina Aokuso he tau nei. Kua holo ki mua e tau fakaholoaga renewable energy mo e energy efficiency, ko e ne fakatupe ai he Fakatufono ha Niu Silani. Ko e mahina ne kua mole ne hoko mai 17 e tau puha koloa, containers, ke ta mai e tau lapa solar panels ne toka ki loto, ta atu ai ke fakatūtū ki Hikufenoga i Tamakautoga. Kitia ke he tau fakaholoaga mai he ofisa he Hukui ha Niu Silani, ko e 60 e tau puha koloa lalahi kua amanaki ke ta mai aki e tau solar panels he tau mahina i mua, ke lata ia mo e tau fakaholoaga nei. Kua fita foki e taha he tau takitaki gahua ko Will Langslow he hoko mai ke he motu ke kamata gahua mo e matakau he Fakatufono ne takitaki e Clinton Chapman. Ko e tau fakaholoaga nei, ne fakatupe he Fakatufono Niu Silani ke he molea e 20 e miliona tālā, ne hafagi ai he Ikipule Lilifu Winston Peters he mahina Iulai he tau kua mole. Ke lata ia mo e tau fakaholoaga foleni, mua e matakau ha Paeko, tū ua e matakau ha Hahave, tū tolu a Tufu, mo e tū fā e matakau ha Malau. Ke he tau malolō he tau fānau mo e tau matakau ne fā, toka ni e sempioni he tau nei ki a Paeko, tū ua a Malau, tū tolu a Tufu, mo e tū fā e matakau ha Hahave. Green Machine. We hit 'em hard, so they see green. We're big and strong, we're fast and lean. That's why we're called the Green Machine. We're the bad and mean Green Machine. Fearsome men from the A C T. Don't try and stop these men in green. 'Cause we'll hit ya, hit ya, hit ya, and you'll see green. Don't want no red, don't want no blue, don't want no white or orange too. There's just one color that'll do. The fighting green of the Green Machine. We're the bad and mean Green Machine. Jerusalema, i kaya nami, i londoloze, u hamwe nami, Suma ni shilana, Jerusalema, i kaya nami, i londoloze, u hamwe nami, suma ni shilana, dau yami, ai kulana, buso wami, au kulana. 둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 수평을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 링가링가링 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 링가링 소리소리 자꾸 모두 다 함께 즐겁게 뛰어봅시다. 둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 수평을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. You ready? Three, two, one, go! Welcome to the Red Kingdom! Yeah! Red Kingdom! Welcome to the Red Kingdom! Yeah! Red Kingdom! Welcome to the Red Kingdom! Straight music! Red Kingdom! Yeah! Red Kingdom! Go! Chiefs! Red Kingdom! Ten, nine! Let's roll, baby! Check it out, Joellen, Lindholm, game, Lindholm, game, game start. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Say tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Say tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the To lahi e fulufuluola he tau taute faofao tino he tau fānau he aoga he tau fānau ikiiki he motu. Pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, to liu matutaki mo e tau vala tala tutupu he afiafi Tuloto, ke lata ia mo e tau vala tala tutupu faka-Peritania. Ka e mavehe atu he magaaho nei, ko Esther Pavihi, monuina e pō, nonofo ā.